Муьжуьд лагьай ва эхиримжи гьадис Гьафиз ибн Ражабан гьадисрикай, رحمه الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Иншаллагь, къенин чи гьадис виридалайни чӀехи ва виридалайни регьят ибадатрикай тир. Аллагь Таала рикӀел гъун. Зикр. Лугьузва Абдуллагь бин Бусриди, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбардин патав صلى الله عليه وسلم са инсан атана лагьана: يا رسول الله، إن شرائع الإسلام قد كثرت علينا، فباب نتمسك به جامع. Я Расулуллагь, шариатда гьалал-гьарам ва ибадатар гьар жуьре пара хьанва. Ахьтин са ибадат, ахьтин са рехъ къалура хьи, зун гьадакай гилкӀидайвал ва гьада къене вири жедайвал. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم жаваб гана: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله عز وجل. Ви мез гьамиша кьежена хьурай зикридал. Аллагь Таала рикӀел гъунал, зикридал гьамиша мез кьежена хьурай. Гьадис имам Агьмада ва масабуру риваятнава. Аллагь Таалади Къуръанда лагьанва: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. Эй иман гъанвайбур, Аллагь Таала пара зикр ая, пара рикӀел гъваш, وسبحوه بكرة وأصيلا, ва тасбигь ая, яни سبحان الله келимаяр пара лагь. Аллагь Таала михьи ая нукьсанрикай лагьай чӀал я. Экуьнахъни нянихъ. Агьзаб сурадин 41 лагьай ва 2 лагьай аятар я. Маса сурада лугьузва: واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Аллагь Таала пара зикр ая, белки куьн бахтлу жеда. Яни гьикӀ авуртӀа бахтлу жеда куьн. Ва маса аятда лугьузва: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Аллагь Таала пара рикӀел гъизвай папар ва итимар, яни Аллагь Таала пара зикр ийизвай итимар ва папариз Аллагь Таалади багъишламишвал ва чӀехи савабар гьазурнава. Зикр лагьайла, Аллагь Таала рикӀел гъун, яни капӀ гьам зикрин я. Яни сив хуьн гьамни зикр я, Къуръан кӀелун зикр я. Яни илим чирун гьам зикр я. Аллагь Тааладин махлукьатриз, цавариз, чилериз килигна фикир гун, адан чӀехивиликай, адан къудратдикай фикир авун гьамни зикр я. Аллагь Тааладин шариатдикай рахун гьамни зикр я. Гьадисар кӀелун, чирун гьамни зикр я. Ва гьакӀни, яни зикрияр кьве жуьре авайди. Кьадар къалурнавайди шариатда ва кьадар къалур тавунвайбур. Кьадар къалурнавайбур, месела, гьар капӀунилай кьулухъ 33 сефер سبحان الله, 33 сефер الله أكبر, 33 сефер الحمد لله ва 33 сефер الله أكبر. Ва са сеферни لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Ва я ки экуьнахъ سبحان الله وبحمده 100 сефер, нянихъни гьакӀа. Ва и къалурнавайбур, къалурнавай вахтар ва къалурнавай чкайрал гьадалай артух ийимир. Гьадалай артух ийимир. Ваз пара зикриз кӀанзаватӀа, гьабур куьтягь хьайила, ахпа ваз гьикьван кӀандатӀа лагь, гьам я кьвед лагьай жуьре зикрияр кьадарсуз, яни ам гьисабсуз ваз гьикьван кӀандатӀа лагь, Аллагь Таала лугьузва ки, пара зикризва папариз багъишламишвал ва чӀехи савабар гьазурнава. Ва الحمد لله, мецелни рикӀив, виридалай хъсан зикр гьам я, мецелни ва рикӀив. Ва зикридиз дастамаз хьун шартӀ туш, гьа дастамаз гвачни жезва, яни ацукьайни жезва, экъвез-экъвез жезва, физ-физ жезва, машиндиз жезва, велосипеддал жезва, кӀвачи-кӀвачи физ жезва, гьатта ксай чкадални. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمда ихьтин гьадис атанва, лугьузва муъминрин диде тир Аишади, Аллагь адалай рази хьурай: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الله على كل أحيانه. Гьар са чӀавуз, гьар са жуьре ацукьайла, яни ацукьнаваз хьайитӀани, къарагънаваз хьайитӀани, гьинал, яни постоянно, гьинал хьайитӀани, Пайгъамбар гьи положениеда хьайитӀани, зикр ийидай тир. Зикр ийидай тир. Эгер хабар кьуртӀа, гьи капӀ хъсанди я, зикир Аллагь рикӀел пара гъанвай капӀ я. Эгер хабар кьуртӀа, гьи Рамазандин сивер хъсан хьана, зикир пара хьанвай. Эгер хабар кьуртӀа гьаж, гьи гьаж, ни гьаж хъсан хьанва, зикир пара авунвайдин. Ва гьакӀни гъазаватни. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди икӀ лагьана са юкъуз, лагьана хьи, سيروا هذا جمدان وقد سبق المفردون, яни чалай алатна, чалай алудна муфарридунру. Сагьабийри хабар кьана: وما المفردون يا رسول الله؟ Гьибур я а муфарридунар лугьузвайбур, чалай алуднавайбур? Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: الذاكرون الله كثيرا والذاكرات. Пара зикир ийизвай итимар ва папар. Ва риваятра атанвайди, Мединада кьве дуст хьана, Мединада сад гъазаватда дуьньядилай фена, шагьид хьана, сад кӀвале. Ахварай акунва сагьабийриз, гьа кӀвале кьенвайди муькуьдалай дережа пара аваз. КӀвале дуьньядилай фенвайди муькуьдалай вилик галаз женнетда. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, ада зикир пара ийизвайвиляй я. Яни гьа гъазаватдиз фидай фикир авай тир адаз. Яни гъазаватдикай хкатзавач ам. Амма кӀвале аваз хьанва, вуч себеб аваз, амма зикир ийизвай. Зикир. Гьада а муькуь гъазаватда фенвай шагьиддилайни вилик фенва. Лагьай чӀал туш, яни гъазаватдиз фенвай шагьиддини, гьадани зикирни пара ийизвайтӀа, гьелбетда, адав агакьзавай касни авай туш. Ва машгьур сагьигь гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم са юкъуз сагьабийриз икӀ лагьана: За квез хабар гудани, лагьана, ахьтин са амал, яни виридалайни дережаяр пара авай, гьатта гъазават, жигьаддилай ва мал-девлет Аллагьдин рекье харжзавайдалайни Аллагь Таалади вилик, виридалайни пара кӀанзавай, яни вилик дережа вине авай ибадат. Сагьабийри къалур лагьайла, зикир лагьана. Зикир. ذكر الله عز وجل. Аллагь Таалади рикӀел гъун. سبحان الله, الحمد لله, الله أكبر келимаяр. لا إله إلا الله, لا حول ولا قوة إلا بالله. Ва яки سبحان الله وبحمده. Ва яки سبحان الله وبحمده, سبحان الله العظيم. Чаз чизва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанвайди, кьве келима ава Аллагьдиз, яни Рагьмандиз пара кӀанзавай, терезадал Къияматдин юкъуз залан ва мецелни рагьат. Ва ам яни سبحان الله وبحمده, سبحان الله العظيم. Гила, чан стхаяр, хъсандаказ фикир це, имам аль-Бухариди риваятнавай гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: яб це. Зикир ийизвайдини, зикир тийизвай кас чан алайдини ва кьенвай мейитдиз ухшар я. Гьатта инсанри юкьва яшамиш жезватӀани. Яни Аллагь Таалади рикӀел гъизвайдини, Аллагь Таалади рикӀел гъин тийизвайди чан алайдини ва кьенвай мейитдиз ухшар я. Ва чна лагьанай, чан стха, Аллагь Таалади ая лагьанвай кӀвалахар ийин, шариат чирун, шариат хабар кьун, гьамни зикир я. Яни ая лагьанвай кӀвалахар чирун, текрар хьун, гьам амал авун, гьамни зикир я. Аллагь Тааладикай рахун, Адан шариатдикай рахун, яни, месела, са сят, кьве сят ацукьна шариатдин дин чирзава, хабар кьазва, текрарзава, гьамни язва зикир. Зикир ийизвай инсан Аллагь Тааладиз пара кӀанзава, шейтӀанрикай яргъал жезва, рикӀ хъуьтуьл жезва, рикӀин дарман я, рикӀин секинвал я, сувабар артух жезва, ва гьакӀни гьадисра атанвайди, женнетдин тарар я. Женнетдин тарар цазва лагьай чӀал, къелемар цазва, ва зикир ийидайла гьабуруз яд гузва, пака женнетдиз Аллагьди ваз тӀалабзава чун къисмет авурай. Женнетдиз фейила, гьа-гьа вуна цанвай тарар я, вуна чӀехи авунвай тарар я, зикирдалди. Гьадисра гьакӀ атанва. Ва гьадисдин хийирар пара я, Ибн аль-Къайим رحمه الله 64-далай виниз хийирар къалурнава. Ва за куьрелди аятар, гьадисар лагьайди ва мадни кӀел жеда, Аллагьди чун пара зикир ийизвай инсанрикай авурай, Аллагьди чаз тавфикь гурай, а авай вад къан уьмуьр зикирдалди акъуддайвал иман гуй, я Аллагь. Ва Аллагьдиз гьамд хьуй, я Аллагь, им 50 лагьай гьадис тир ва эхиримжи гьадис я. Яни 42 Ибн Гьажар Аскъаланидин гьадисар тир ва имам ан-Нававидин гьадисар тир. Имам ан-Нававидин гьадисар тир ва муьжуьд гьадисни Ибн Ражаб аль-Гьанбали лугьудай алимдин гьадисар тир. Ибур, чна лагьайвал, вири дин гьа гьи 50 гьадисдин къене ава. Вири дин гьа гьи 50 гьадисдин къене ава. Хъсандаказ чаз чир хьана кӀанзава ва Аллагьди ваз тӀалабзава хьи чаз, ибуруз Къияматдин юкъуз чаз против, чаз акси тежедайвал и илим, чаз жи хийирдиз жедайвал, Аллагьди чаз амал къисметрай и 50 гьадисдиз. Идалай кьулухъ, إن شاء الله, герек тир, гьи ктаб герек ятӀа, гьам башламишда, إن شاء الله. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.